Dji m' lome Jeanne Stilmant, dji su née à Djèvri, 30 d'août an 14. Èt dji su riv'nûwe à 4 ans, là, di 4 ans à Mîtchamp, pace qui mi grand-pére quitot la cinse, èt il avot d'mandé à m' papa qu'i vègne li remplacer. À ç' momint-là, on-z-alot è scole tote la s'min.ne, lès gamines. On n'avot nin condjî ni l' mèrcrèdi après-non.ne, ni l' sèm'di. On-z-avot la couture l' sèm'di après-non.ne. Èt lès gamins avint condjî come ça, l' sèm'di après-non.ne. Èt quand on rintrot al mâjon, bin, on-z-avot à rintrer do bwès, on-z-aprètot dès coches po raloumer l' feû, laver lès cabolèyes. I-n-avot on-ovradje qui lès fèmes ni f'jint nin à l'ivièr, la plupart, enfin. Èles ni lavint nin lès draps d' lît. On f'jot la grande bouwêye â prétins. Èt c'èstot bê à vèy, dès 50, 60 linçoûs su one hâye, c'èstot quékchôse di bê. Èt lès fèmes èstint totes fîres di leû bouwêye. C'èstot dol bone teûye, c'èstot solide. Mins i-n-avot on-ovradje qui dji n'in.mo nin, mi. C'èstot d' bîrci. Quand on-z-èstot an trin di djouwer à catchî, ou al bèbète divant l'uch, èt qu'on criyot : « Alez bîrci li p'tit qui pleûre ! » On-z-a bîrci dès-eûres, dès-eûres. Mî qu' ça, dji m'a adwârmi dins la bîce. On s' mètot pa d'zos po qui li p'tit n' nos vèye nin, po qu'i r'dwâme pus vite. Èt quand i s'adwârmot nin, on s'adwârmot avou. Çou qu'on-z-in.mot bin avou, c'èstot la fièsse di Pâques. Maman tindot brâmint dès-oûs, on-z-alot djouwer, on-z-alot rôler lès-oûs à l'aclôs, èt on-z-avot co todi on pô di vacances po djouwer. Mins quand on-z-a div'nou on pô pus grande, i falot quand min.me êder on p'tit pô pus, falot êder à foyî l' corti. Èt on tchèssot lès bièsses bwâre tos lès djoûs, c'èstot sovint nosse ovradje, on lès tchèssot bwâre â bî. Èt pwîs v'not la dicâce. Ça, c'èstot quékchôse, hin. C'èstot bon d'aler toûrner â tourniquèt, al roulote da Mar-Djôsèfe, malgré qu'on n'avot wêre di sous. On-z-in.mot on pô l' dîmègne, on pô l' londi, èt la dicâce durot qu'à mârdi, alôrs. Dji m' rapèle one an.nêye, maman nos vint r'kî po soper, pwîs aler coûtchî. Tant qu'èle aprètot lès-ôtes, dj'avo co r'couru todi s' la botique da Mar-Djôsèfe, dj'avo stî r'toûrner on côp â tourniquèt. Mins èle dijot sovint : « Arètez, coupez vos vases. » Mins quand min.me, c'èstot la dicâce, on-z-avot bon. Li mârdi, on tchèssot l' vèchèt. Èt lès djon.nes-omes ramassint lès k'méres, èt al nut', la djon.nèsse s'amûsot. Èt nos-ôtes, çou qu' dj'avins bon, nos-ôtes lès-èfants, c'èstot d'aler djouwer on pô al riboulète. Lès-omes ni djouwint nin tote la djoûrnêye, èt nos-ôtes, dj'alins djouwer on p'tit pô.